İi haber Matfeydän, birinci bölüm. İisus Hristozun, Davidin oolunun hem Avraamın oolunun senselesi budur. Avraamdan duuma İsaak, İsaaktan duuma İakov, İakovdan duuma İuda hem onun kardaşları, İudadan duuma Fares hem Zara, angıların anası Famar, Farestän duuma Esrom, Esromdan duuma Aram, Aramdan duuma Aminadav, Aminadavdan duuma Naasson, Naassondan duuma Salmon, Salmondan duuma Vooz, Voozun anası Raav, Voozdan duuma Ovid, angısının anası Ruf, Ovidtän duuma İesey, İeseydän duuma padişah David, Davidtän duuma Solomon, angısı Uriyanın dulundan duudu. Solomondan duuma Rovoam, Rovoamdan duuma Aviya, Aviyadan duuma Asa, Asadan duuma İosafat, İosafattan duuma İoram, İoramdan duuma Oziya, Oziyadan duuma İoafam, İoafamdan duuma Ahaz, Ahazdan duuma Ezekiya, Ezekiyadan duuma Manasiya, Manasiyadan duuma Amon, Amondan duuma İosiya, İosiyadan duuma İehoniya hem onun kardaşları, taa İzrail milleti geçmediynän Vavilon esirliinä. Vavilona geçtiktän sora, İehoniyadan duuma Salafiil, Salafiildän duuma Zorovavel, Zorovaveldän duuma Aviud, Aviuddan duuma Eliakim, Eliakimdän duuma Azor, Azordan duuma Sadok, Sadoktan duuma Ahim, Ahimdän duuma Eliud, Eliuddan duuma Eleazar, Eleazardan duuma Matfan, Matfandan duuma İakov, İakovdan duuma İosif, Mariyanın kocası. Mariyadan duuma İisus, angısına dener Hristos. Ölä ki, Avraamdan Davidä kadar 14 evlat boyu, Davidtän Vavilon esirliinä kadar 14 evlat boyu, Vavilon esirliindän Hristosa kadar hep 14 evlat boyu. İisus Hristozun duuması bölä oldu. Açan onun anası Mariya İosiflän yavklu olduydu, ama taa yaşamardılar barabar, annaşıldı, ani Mariya Ayoz Duhtan gebä kaldı. Onun yavklusu İosif, çünkü dooru bir adamdı da istämärdi utandırsın Mariyayı alemin önündä, kararladı saklıdan ondan atılmaa. Bunu düşünärkän, Saabidän bir angel düşündä ona göründü da dedi: İosif, Davidin oolu, korkma Mariyayı kendinä karı almaa, zerä onun gebä kalması Ayoz Duhtan. Mariya bir ool duuduracek. Onun adını İisus koyacan, zerä o kendi insanını günahlarından kurtaracek. Bunnar hepsi oldu ki, tamannansın, ne Saabi söledi proroklan, angısı deer: Te kız gebä kalacek da bir ool duuduracek. Onun adını koyacaklar Emmanuil, annaması Allah bizimnän. Açan İosif uyandı, yaptı, nicä Saabinin angeli sımarladı, da Mariyayı karı kendinä kabletti. Ama onunnan birleşmedi, taa Mariya duudurmayınca oolunu, da duuan uşaan adını İisus koydu.